Waama diggoona beetete oogeet Kafi Televizhiine aaddi dabbechinoot, Kafi Televizhiine aaddoochi gooroch qanneet haanenon yecha giddet haanenon yaabe Mihret Maamiyago giddem taane ciiroch beddaana gallaame gooro. Haanena'o waanno beshemmona. Woraafe daqqoona yeeyoona yeettinoon diccooch gochi qeechinon gaachicho tuniyooch kotte shuuraaro kuphi dabbiyo qaamo tunoon woraafe inde qeejjechino Dokter Injineer Nagash Waagesh gettitone. Kafi guudo canni dubbiyo gottina doosha xuggi xuggena'och gabaate beet qaawe bobbe uumiyo woraafoona guude wogge yaabechina'ona qayite Saamu'eel Qoccitich daakko beete. Qaye gooroch yibbaaton geddit qaabab giime Tophphiye macceena'och woraafe inde qeejjechino Dokter Injineer Nagash Waagesh goye gattoona yeeyoona yeettinoon xiishiyooch besheti natina'och giit shuuraaroona gaawe daacho koberiyo hakketo tunoon gettichi ebino kuphi dabbiyooch yaabechina'ona qoodiyech kuxina'o boono qoode ullittinoon kechemmoch shalligichitone. Mooshe toommoch qoyitoon immit bobbe gaachech gochi qeechina'o boono kottit shuunoona gaawe daqqooch beetina'o tunoon gettiteete. Waafi baahilaawi anoonani aacono wochito ayina hadure yerimmit woredoonochi aaco meena. Damboona teephono gocha shaggiton. Baarono andi yeraangoona hittaare qato gochat. Gobbo andi hittaare qato gaangite. Bisho woriggabe shungurto andi yeraangoona waaxxe beddito beete, tafallaayito beete. Damboona shuuno gaawato neegeton. Wochi biyaansi ta kichi beeto, and 24,000, 24,000 keto bedda kichi beetane. 24,000 keto ta kichi kaata, 24,000 ta kichito, 100,000 ketooch woy 80,000 keto kichi wotta gabin danna beetane. Dubbiye goyo kitaamte quyoona ibaari shuune koore kechi ulleno doono Gezahaany Gaanni boono koore kexoona bobbe shuunoona giit gochi qeechina'ochiche beeti degoona dabboon malletetone. Koore kexo beete bireexi qoppechooche jammarina, uumiye xaabo beete woyena dima xaabe qoppechina'on tookki'ina, yeeshonani qeyine bi shuuna beeto. Bireexi qoppecho wa'ina, maasoch kexootoniya beetana maaso qeyi getananiya dananno gobenyayite gobenyite maaso ibi bi beddito. Bireexi qoppecho, saayite qoppechino, poolise naayo ni aachi worafoona tookki yeshe'ina. Hayilona oogate maggobtunat qorooch, minara aachi worafoon, asho bichi taachi saato bedditone beetana shimmiyo, amo woddo binna binna kaaremmone beetana, quyi ane no aachi worafo quyi ano shuuna beeto. Canni dubbiye inde qeejjechino doono Terrefe Gebre Maariyaam boqoodoona dubbiyooch goye gattoona shuune beet shuunena'ona kichooch yameete yoon gettichi shuune daachittinooch ubbi yoonaan bi qoode ullittinoon kechemmoch shalligichitone. Illa hin dubbiyoon ciinnemmona, ebiyaaf wossaneet gooroy aaf gutta yarimmoonani goyo goche beeto qaawuna yooyoona getana. Wossaneet gooroy hach wotta keejja awudda natoy hach hine gottina, boobu gottinana doosha xuggi allawi gette beet kitaamitooch beeti gochi qeyachina'o aaconi boono giidona yaabi'ina deebona duqushooni becho kottiteete getone. Illa ebin timoo tuniyoona woraafe taato immite gaaco beete getone masine shuuno qeenachi gette beet aacona oofi gette beet aaconoch masino, anastenya masino gette beetoni shuuni'ina and ikka be 2016 hamle woyena guddi gette beete goorochi noochi biimmito getone. Ebin biimena, ebi aafe gochi qeyacho bi giidona bi gabbi beetochena and beshi'ina gutta ibaariyoona woye gutta maheberoona, gutta masine maheberon darajja'ina gochi qeyacho and gamin shuune toommoche beeto, bi shuuna be shuunoche ikko qaawe teephone geton. 1 hektaaroche 55 kuntaalo danenoon anno gubana beeto. Illa 86na woddimmona, iddo ebiyanu danemmoone. Daachona getone. Illa and wonde deshebich 1 hektaaroni bechiti gochi qeyacho beeto duqushona getone. 1 miliyono dambe gijjon danenoni ane no shaalleto. Biyo bi ebi aaf shuuna bi danatoomon, ando bi noono, bi hajjenono, bi gettimmoomon, 1 hektaarochena 1 miliyonoye dambe gijjo daneehone, ebina kici and 94 miliyonoye dambe gijjo duqushooche daneehone, ibeeti gibanone and no mag beeto, ebiye damba hin gutta masine na'och no shuuno yamimmona, ebara aacina'ona, natooche natooch beddaahana, programo kichena, shu'anon, eba acha qumona lammayo akkem shawena'on no yeshigata, illa aro bara irto allone, guudo tunabe, woraafo tunabe, dego immi beenna'one getone. Hini beeti shuune qoppachina'o, goye qoppachina'o noona yeerin beeta ayane yo. Amoch boonoshi immit degoona ne ebi beddito. Koore kechi gibirine canne dubbiye goye koore kechi qoppachina'o beellena'o beeteete. Eboshichi ikkittinoona, eboshichi degoona, ebi daacho no shaggati qoodooch. Ebich oogichi gallataa beena, bara xuggooche waatina'o wotta ebi temokkiron daamiresh, boono akkabaabooch, boono shuunemmoch ye, no goye qoppachina'ocho, no xuggooche waati qeejjachina'ocho, wocho ta beshiyo geto. Qayo giit gooroch, woraafe inde qeejjechino Dokter Injineer Nagash Waagesh, woraafe taate inde ceekkechino doono Fiqire Amaani, woraafe hille qeejjechinoona goye beere ulleno doono Maasiresha Belachin daakka, guudoona dubbiye ogooge yaabechina'o, ebommono moosho beqqim kuxina'o daneteete. Deechi dubbiyo Baahe xuggooch daanebeet Mallaraasha Wolde Giyorgis Gaayi guttinne daqqe doye kexooch ceechona laaboraatoori qiije ceeni qayo doya dojje shuunooch tollo tunite getona doyechinoona dojjechino biriiteete. Dubbiye doye koore kexo bi qoodoona ebi irtoon biishooch beqqim kuxinoona yibbaata beete iyite Taajjito Kebbedech daakko beete. ሶስተኛው ምን አለ ደግሞ? ታንታለም ይለዋል። እዚህ ጋር አሁን ለምሳሌ Malleraasha Wolde Giyorgis Gayi guttinne daqqe doye kexo, Deechi dubbiyooch katine goorooch neexeti guttinne daqqe doye kexoone. No yibbaatit doyechina'ona dojjechina'o biriitoommon, yecheti 2017 maare natti doya dojje shuuno kuphimmo tunoon gettiyete. 2017 maare natti doya dojje shuuno hini Malleraasha Wolde Giyorgis Gayichi doye kexooch gaago muna biyame beeto yama ano doya beeto tuno. Ebina hinno gibbobeet dojjechina'o maadde fereqoon dojjichi wotta saatoochi noochi degge daakkiro immiyete. Ebina wotta maagonnoommo gaata no akkaabbe buushenoon tookka shemmaa beetonne beeti moone ta ambeeto. 2017 maare natti doya dojje shaa'o okchi gaawetone, dojjechina'o tune beeta doyechina'o shaafroona doyi beetete na tata shalligoocha gaabo. 2017 maare natti doya dojje shuuno gaawetone. Na gaawetone ta immona ebi aaf beeti nooche gaawe gommona no shuuna hamma beet mooyo beete. Ebiyo amone? Doyechina'ochi daacho dicce mochi yama beegim kuxina'ona tookka no shuuna beeto beete. Ebiyoona doyechina'oni boono doye iiqqoomona, animona doye iiqqoomona keejje beera qooda aano dojja bee shuuno beete. Ebi baach tuniyaanoomona daakkoona wotta doyechina'ochi daacho dicce mochi barbare shuunena'o shuune beetete. 2017 maare natoochi batti batti no kottemmona, yawu ubba kiijoona 9nne kimo 87, 10nno 67, kiijoona 153 doyechina'on kobara doya dojjoon kotte tonone. Doye kexooch ceenni bede mooyina'oche bekkona laaboraatoorich qaammi mooyina'o taatona boono ceenne moch doyechina'ona dojjechina'o echetete. No irti beeto andire teknoloojina no gaache kompiitero amo, mebraate aallona baache no irtiyaa beeto. Kafi Televizhiinooch ta beshiyemmo moone git gaata, ubbe doye kexoochona beeti shappe shappe mooyina'on ceechoona wotta ubbe doye kexo be buushena'oche gonde xawo boono yache moch hechen xawooche boochiyemmi mooyon. Doye kexo beeti aneno deggi mo gaggawa be woche ta beet. No doye kexon ciinnimmona, no doye kexo qecheeto yawu andire doye kexone, 2016 maare natooche doya dojje shuunon bi kottito getone andi. 2016 maare natooch 9nne kime doyechina'on baach iibbiyoona kottito. Andi wotta 10nne kimo bedda shakkiyoona dojji beete getone. Na shappi beet mooyon ciinnimmona, ya ulla wodde mooyina'o shappi beetna'o beetete, shaayoochena doyechina'o laaboraatoorich gi kime raggoocha boono tiyoorina doyit mooyon gi shuune bekkiyon boono xiishi beet hinno aallone. Eboomi mooyina'o ceennimmo gaatena. Illa andi mabiraate shappoone getone, teknoloojin degi dojjooch mabiraate shappo beete. Bari bare shuunena'ona andi buushena'o wottani beet doyechina'o, giishecho kuphe doyechina'o, aafi kechi beetina'o, iicho geddi beet doyechina'o tunemmona mabiraate shappo beete. Tune baani dubbiyoocho echa beeton, guudono echa beeton mabiraate hayiloocho ginda indo transformero iche be ibeeti shalligon de'a beetone getone. Tiiti echo taato tunon gettiti Deechi dubbiye doye koore kechi wulleno Booqo dona. Damba tiiti irito taato tunon mallete'in, ebi iriton biishooch moosho beqqim kuxoona tookka waanjeta shu'i haate beete itone. No dubbiyooch beet guttinne daqqe doye kexina'och yaw meeti qiice shapperto beete. Indittinoona wotta Malleraasha Wolde Giyorgis Gayi guttinne daqqe doye kexo andirtinoona aanna doyo kottit doye kexone. Meeti qiice shappena'o beetete. Ciyaani kuxina'o beetete. Bat kottetina'o getone. Are daggooch ceen bede qiicena'o ceenaachete. Dayoocha ICT gaaco arooch ceenaache. Barbare kuxina'o beetete, laaboraatori kuxina'o beetete. Ebushin ceechi doya dojje shuunon yaabooch meeti shappena'o beetete. Ebin yaw bekkoona yeshe noot neba, eb qiicena'ona yeshe beet shappena'on ceechooch yaw anmacho geddi beeti bari oogitommon kuphone. Bare qoodechina'o ebi doye kexo doyo kottemmomoch boono geddit dego oogitommon worganikimmone. Shappena'o wotta hamara boona shiicha ceen bede mooyo amona, arello ceen bede mooyo amona ibeeton hamara boona ceen be hammemmi shuuno tunon yesho qaawiye yawa ebbekkoon damba giijooch. Barbare kuxina'on tookki yibbaato qaawihe. Arooch beddaano barbare yawen awono qaawo qaawihe beeti kaatto yecha yibbaata beeton yaw katine goorooch ceenemmone, wocho ichemmone ibeeti gibireno ano beetete. ሶስተኛው ምን አለ ደግሞ? አንዳንድ የሚገባ እዚህ ጋር አሁን ለምሳሌ Kafi guudo Saayilem dubbiye doye koore kexo 2016 maare natti gawaatoona 2017 batti batti qachi natti doye iinjoon gedditone. Iinjoono dubbiyoocha doya dojje shuunooch bekke beet irteenon waanjet hinnoona tachooch mashaamiyooch shakkete Saayilem dubbiye taate dane mooshooche dane taanoon marshi seef gidde mone. Kore kechi wulleno doono Taamiraat Taaddes biriitommon doyechinawuna doye qoppechinaw koberocheti ji doyo kotte beet gooroch bekket goorona doyoch dane qayo doye xuruttino shappiyemoch biiqelli heenon kaachitotunon getona waammoch tato qaawimmotunon gettetone. Doye xuruttinon quyo akkiyeemmo phirona bachutune qayona ceenni beddin bachutenawun doye gatto ceechona irto tateemmoch beqqim kuxinaw boono qelli heenon kaayo qaawi heetone. Ebiiche tiito bekke bit doye daache shappoon tachoch kottet shuuraaron daache chotunioch boono qelli wullittinon dammi shuune be doye kechi wulleenaw dojjechinawuna doye gatte qoppechinaw gallame daachon koberi boomon wulleno gettetone. Doya dojje shuuraaro daache chotuneemmoch goorona dane qayon daakka kuxona kimoche kimoch beshe qayon ebommono barerteenawun tacho qaawi heetone. Injoch danet dubbiyen deqeejechino doono Amaanuel Ayyel boo qoodona doye shuunon daache chotuni akkiyeemmo phire qannayona immi guudona tatona dabbe gedona biin akkimmona gaayon shixxim shiijeroon hallo akke gaatottunemmona ebichi qanna konjoma shuuno qaawi heetone. Ariyona ummit shiijeroon halloch giibet shuuraarona tollotunoch akkim doya dojje qiice shappontachoch doye kexinawo boono maaci gamiyon goye shuunona moodelo tuniyona boono maaci gamiyon diciyo qaawi heetone. Dubbiye taaten dece ekkechinona Biltsiginne Parti kore kechi wulleno doono Girma Shifar boo qoodona doye shuuno waanjeta shuunon qaawimmotunatoch ubbe dojjechinaw konjommi shuunona qaawet daachon koberiyo qaawi heetone. Ebiinjon qoodetinaw daggoche kiikkenaw biriitommon doye daache shappoch indena bootunoch akkim mooshinawun bariyona waammoch iibaariyona shuune minaw tunon getona maaci gamiyon uumiyem shuunenawuno gogoona shuune hone itete. Tiit qoyitoona echenawuch xooboche wocho ichetotunammona toococha doye shuunon daache chotunioch akkim miixetepech biriyo keya qaaro gimona 2017 maarinachi qachi nati doye shuunona gaawe daachon koberit doye kexinawoch miixe woraqato ichete. IFDRI macce kere mikkire kexo bi geddit hiinne kote injona Tophiya haybe waatiye shuune qeejje woraabbon phiri'i maachi danona diggitine mooshenawoch neexe koomitoch beshite. Tophiya haane gaacoche danet haanon Beetelihem Mir dabbi momo gidde mine. Mikkire kexocha taate nde cekkechino Dokter Tesfaye Beljigi kechito rabbon mikkire kexoch bogiddit gooroch haybena'o shagaan beeta wushoyich akimmi shoye tiqqe gooron gofiyoch shuune beete itonem. Macce mikkire kechi haybe gaabbe shuune yaabe koomishino. Woraabbon moosho ciinnimmi neexe koomitena'och yaabitem. Indittinona halle haybe shagon wushona, degon qaawona qolle shalligon beshoyich, kuxiyaani iqqon uumiyo qaawit qoodoch sheqqe woraabbo qannon biriitonem. Shiiche haybona haybe gooroch gawaatena'on daachecho tuniyoye besheta, federaalona woraafe gorena'ochi maaci iqqon uumiyoch ubbin ikkochit sheero qannon gettitonem. Woraabbo halle haybenaw shaggimmona iiqqe dambo boono tune gaata, afaafikke ceege shafiroon yaggoona shuuno cheechiyoch hakkeemmo tunoono biriitonem. Daakkona woraabbo ashittine dego dabbi tuumiyona diggittine yameena'on yeshiyo hakkiimmo tunoono tiijjitonem. Sheqqe woraabbe toommosh qoyitoon immit mikkire kechi nayino Dokter Buzaayyo Degefi boo qoodona, woraabbo meeti gaacechona gooron xephitone itonem. Ebiye barootta qelli iqqona shuunoyiche boommono girittinoche keeyoch gamini heenecho tunoono gettitonem. Andino beet gooro kittinona Islaame gibene dabbechinochi coome gooro tuno archihe. Eb coome gooroch qaamimma mishafron bari i dabbo qaamo tuno boyehe. Eb qihe tommoch no shunaye Mihreta Biran qannayto beete dabbo ottebon. Coomoon echita shena'o boono coomi beet nabo gibenechona diggecho tuno archem. Ebina guttiyono boono coome gooroch dabbi beet mami shafro beetonem. Ebina eshita coome gooroch manje beet maayena'on amo shaahiya beddiyete immon iwe qoppechina'ona maayi shafre qoppechina'o boyehetem. Coomo gibene shafrona yecheto tunabani maayon maatanon yago gaacecho tunon gatte qoppechina'o birihetem. No acho kicit sukkaaro bikotetoye hach awiyoch shaddehe. Eb awiyo muuyo bi hakkaano gaata qaawiyaan achee maggittino woye aangoch duppiyem. Coomoona nobe shiyaabet gooroona qaawiyaan awiyo micce. Awiyo miccimmona wotta qaawiyaan achee maggittino naalliyoona sukkaaro mibiye na'on wusho hakkiyon getone. Eb hamaa dabbo metabolic switching gettehe. Phi'rena'o bekkibetommon coome gooroch maayoche wokkanomona no danabet gaacena'o daggoche dameexu'on kindiyoona kolestirolo oogishon tacho indindena'onem. Coomoye gub manjebet maayena'o coomoona taahit achon kuphiyo hakkim maayena'o tuno qaawihe iyete gatte qoppechina'o. Acona michafe uyena'on deci decona gaacho coomoye gub achoyich qaawibet shuxon dane moch tunihe. Ramadan coomo ba manjebet temire afo ache giidon keroyich gaacciyem. Pirootiinech maayena'on gaacho boyehem. Shaahe hinnona kittine gibene dabbechina'o coomoona giidon immibet maayena'on gaacho qaawehem. Maayi shafiro gibenoona qoce hinnoona barbaribani beet gaacena'o shaahena'o tunon maayi shafire qoppechina'o digenihetem. Ashi acho genje goorena'on maataanon coomoona yagi kaatayi awujjech maayena'on mamo daaggiyanonem. Gaacoch boono he achemmo calleti maayiki kiyyeyeno gabiyoche wokkiyo shune bibemon Tophiye maayona atte gidecho architem. Gidecho bigeddit gabiye dabbona calleti maayiki kiyyeyon boono xurittinon xiishanon gabiyoch giddeto tuno birete. Faana Broadcastoche danet hanon Tamrat Hayli. Gidecho gabiyoch bigeddit dabbe shuunona boono tommoch callo duppet gebeta gettet kiikki yeeyena'o xurtino xiishiyani hinnona gabiyoch giddeebetna'o tunon archite. Kiihona barbare maayi shaahe gidech doono Muhammed Huseen Faana Dijitaaloch biritommon gaacoch hechayite geta boono tommoch callo duppet maayi kiikki yeeyena'o gabiyoch boono giddiyachemoch kuphita shuune bete itone. Ebin shaahe irtena'on biishoch giixoona qaxene yeshe ministeron daakka moosho ciinnim goreena'och korchoona archi yeshuuno gawaate yono tiijjitone. Barbare yeeyena'ochi xurtinoon xiishiyoch goor goorona gabiyoch dabboona degona giibeto tunoon tiijjoona gabiyoche keyetegeta boono toommoch callo duppet yeeyena'och giixe shigoon shaddoona gabiyoch giddiibetina'o beeti qoodoch waammoch kupphet dabbo giiyemmo tunono malletetone. Gidecho goor goorona bigeddibet gabiye qayoon daakka macco waani shaggibet mallete xephona xurittine xiishe daaggoon daniyaanon aashoona kiihon yeeyibet kuxina'o toommoch sheeroon quyat shaaddoon daame shuuno koonjo ima gawaatebeto tunono wulleno xiishitone. Oogeet no aade dabbechinoot gooroosh no qannaytaanino ittush dabbitinoon shaahete haaneno yaababe mihirat maam yago geddet baale no aade qanninoon tookki gallaame gooro.